Jisu Khrista uko metüko küla ki oza lü no, neko metü külü sü ho. Uko nüpü zana sürho no kezü sü Jihova dzü chopü cho künai zü küza küve tü ngo küzü hina ne meza mo uko nüpü chü ba. Uko March zhomecho da yo wülü no kütümi cezü metü lockdown tüpü chesü no, kehopü sorkari dzü kha küsü müce no, uko bamve kütsüko na, ne metü meza mu kümünü pü chü ba we. Uko hice u Nagami ce zo tsü no coronavirus pü hi ba zo mo. Vele chozu lü yi tho thi ta sü vo kütsüko, lesi phri ta, eno vo kütsüko, hizie no thüsa kro pü u yo bata no detect thi kütsü uko süko sü se bate. Vele tsü kütso, Niepoo no kümülümi küsho küla küsü na, mha kethri kerü, hici süku rüku, rünü mo kuta ve küzü metülü kümülümi küsho küla küsü bi uko hi metü sürho, hizie no unü küzü kümüza kümünü pürüsü küba hiko hi na, Niepoo chupa kho thi ba we. Hice küzü no dzü kro pü püsü küse sünsa küta dipü küthi na no thüsa thürü kürü hibi kütsü pü hi utü cezü lü vota. Mu utü hibi kütsü pü hi uko eno dipü le no lüta. Mu dipü bie no mhalü küsa lai, dipü bie no mhathi küsa la mu küzü no mha hi püsü mha küsü. Shi kütsü rünü kümo hüpü lü no lüta moli, hihi thüjo pü le no, uko mhalü kümüzie no uko nüpü zana mhathi o ve tü shili süce sü püsü, küse mo küza süni sa ba. Thazü vo tsü kütso hi, thini pü, shoye metü hi, po upi küthi thi küta, cezü metü jü küta süsü se moto. Tso hi thara pü zoto. Mu uko Catholic lü seki thama metü phomate mu Jihova zho küveo tso mote sezi po küba bi uko tha dzü hi pü hi lüsü, Jihova dzü hi hi po küsü hi thama metü phomate sezi po küba bi tüno. Cezü lü thama metü pono seki. Cezü lü no lhu metü pono u veti küta. Mha hihi mha u ngo püte. Cezü lü mha hibi kütsü pü thi choko mo pü vo sü utü cezü metü mütso küta hi ce hi. Mole thüma hi thathi mo, Jihova müzü ce jo küta, kekri küde küta, pü külü thi tsü tso mo küta. Thüma hi thathi phi mo, phoma ta mütsele. U süsü admit thi zo. Kesemi to, kenemi to, kevemi, kekhomi, u ta bi mi pü zo shi. Mi pü pü hi, u thathi pü, u küzho, Jihova nü thi tsü tso mo küta, kümüko küta, kümülha küta. Chode kükrekre kütsü lü Jihova külü thi tsü tso mo küta. Jihova külü zü küthere küta. Jihova po thüma yo rünü mo kütsü tüpü. Jihova no hi püsü thüma metü mütso küta süce sü lü ba. Mhacho küna küta sa. Ibri chapter 12 verse 8 lü po kütsü no, Jihova no pü nune u kekhrümi mütha no züyo sisi. Jihova hi thüma mütha küba püte he. Chastisement. Hibi kütsü pülü hi pü nune pü khrümiko mütha küba. Ngo mu kütsü na mo vele phi kümüzhe na no mütha küba uko süsü ngo la ba. Süna utü hi püsü Jihova u khrü mo le no lü ta shü. Vele hibi kütsü pülü upo mhalü küsa lai. Eno hibi kütsü pülü, Jihova hi u khrü küzü na noi, thüsa thürü kürü pü sü. Thüma mütü mütso keba püte he. Sizi no, uko mhalü kümüzi kütsü tüpü thi zütho. Mu süsü, a sa mo no, n sa mo no simo. Uko mütüko, pe khrü ngo müzhe, kümütha küba na, hi püsü thüma mütü mütso küta pü. Co kükre pü ta lizo. Thini hi tsü ketso shi. Thi küsürho küto daru pü phu pra mo sisi ba. Thüma kepü. Hihi na no mürüzü do di zü. Veli daru hi pü hi zo shi kütsü süsü vaccine pü phu pra mo no mürü shi ba lo si ba. Utso no, thüma cicü küve kükülü to tsü sasü thi pra ta tsü mesütho veli. Mote vese, mu uco no. Hihi, thi küsürho küto u Kümünüpü belü küba zote. Thüma ceco mote, veli u Kümünüpü no thi ve. Mu süna, Luke chapter 1, verse 37 lü no, thüma thi lho küta u Kümünüpü thi ve, sizi po küsübi. Jehova thono küthi künyi kürühi zo shi, münyi müthürü püsü tsüsü küve, thi küsürho sü küve shi, u Kümünüpü belü ba küta süsü se. Sülizo, uko, mha kürühi pü hi zü küsü kütace, uko hice, mha pülü mo küsü no. Sa tsü tsote, sizi mo. Veli, u Kümünüpü se küve, mülü küve, püphra küve, rünu nü püza tsü küve, tüpü khapüsü u tsü la ba. Süna u tü hibi kütsü pülü hi. Shize chapter 7 verse 14 lü pü po kütsü bi no, thümako, utho thi kürünü pü no, u Kümünüpü zü pü no, pü za tsü the no, pü phu no, u ce u zü melo no, shi sizi u Kümünüpü zü küzü ve ta mo lizo, Jehova no u thi küsürho sü. Sisi küto kümüri pü ba lü kütsü, uko süsü ngo ba. Süna u tü hihi püsü, rünü kümo tüpü thi ba moli, sürho küve tüpü thi no, u Kümünüpü phu no, püzü küzü ve la mo sü kütsü süsü ba zoe. Hice hi, co kükre pü ta lizo. Jehova no u khrü ba zo. Rizo veli sici Jehova u kha mo zo. Pü kümülümi zü ta zo. Pü thümako küla sü ba zo. Mu thi küthepü sü ba zo. Thi küsürho sü ba zo. Thüsa hio hi zo shi khi u therü sü ba. Mhaiko mütüko Jehova mhatho. Süna pü no u thi küsürho küso zo bi. Sizi sü Isaiah lesi chapter 53 verse 5 lü po kütsü. Pü küvü koko nano thi küsürho te. Sizi küba hihi. Uko nü pü no, u nano mha mütü thi tsü tso sü ve he. Rüpü ce cü rhüla küto. Thümo ce cü shi thi küsürho sü küve. U Kümünüpü belü ba he. Sizi kütsü küsü sü sela ba. Süna kümülümiko uko lü thathi mo shi ve. Co kükre pü, kütholü si küpo no, u tü thela co. Thüsa thürü, pestilence, kürü kütre kütsü vo küto po sü. Si kütsü na u tü hihi, uko lü no, Jehova no, zasi pü, tha püsü u kaka ba no. I la vota to, thüzi po küsü, u tü müno re püsü te we. Süna uko, u tü thala pülü ba küta, hici hi. Uko e do di mo küsü. Jehova no thüsa thürü kürü hibi kütsü pü püsü, thüma nu müse no do, upo do di küto tüpü kha khri püsü, u tsü sü ba te we. Sisi kütsü, uko Luke chapter 21, verse 11 lü süsü sela ba. Kürütü hibi kütsü pülü, uko sükü sühü kütsü, u tü hibi kütsü pülü, uko rükre do di küba tü hi püno. Di nesi, u kümünüpü kha kümüsa, u mesi po küto ba mo. Mu Jihova u zü küta sa, sa mo shi ve, sizi no. I n kha lho, i n va jo lho. Sizi sü Ibri chapter 13 verse 5 lü po küba bi tü no. Jihova uko yo ba, uko tekhrü ba, uko rüshü ba, uko küla sü ta, uko u yo pü ba zo. Eno u Jihova belü ba mo li zo, mi pü belü no sü pü sü ta lho kütsü. Jihova kekhrü u zü küta sa, sa mo shi ve, uko süsü lü ta mo shi ba. Pütü hiko lü hi, mhacho kekre pü lü la keba no, thüma kehü hi u belü ba mo. Vele Jihova belü ba, uko süse ba. Kesethomi, kevethomi, kenethomi, thi keve shüye, kerükre thalü keba ko zü shi, thi rü keta, uko süsü se, süsü ngo. Mu süna, kekremi thi rü keta, uco no, kehüro hi, thüma belü ba mote si. Vele u kemenupü belü ba te se. Uko süna Job 12, verse 10 lü tsü, mha metü, thüma kehü metü, kehüro metü hi, u kemenupü belü ba. Kekutho Jihova belü ba kütsü, u ce po küsü bi. Jihova no tüce zü thisü, thüma thisü, mha metü hi pu belü ba küta, uko süsü sete. Thüma cico thi lhote, thi rüte. Vele kehü hi u kemenupü belü ba kütsü uko süsü se ba. Mu süna John chapter 9, verse 4 lü po keba bi, u tü keve pü, kha khri püsü u tsü keba tühi lü hi, tüso keba, tüve keba, mhathi keve tüpü lü hi, uko müreta mo süte. Jisu no, upo no kütsü küsü thoko sü, tüve keba ce thi mo sü, sizi keba, pu küsü bi, uko zo shi, sürho keba ce, u tü keve ce, Khrista zana no, mha keve thi keve ce, pü phra pü mele no, pü zana hü keve ce, uko yi, hice hi, uko Jisu zü po müzie no, mha keve thi shüdü ta mo sü kütsü, süsü ba ve. Co kekre pü, lockdown tühilü hi, mha lü no, u mha ba, vele co kekre pü lü, mha lü püsü, kehu kekrekre, denomination kekrekre, cheye rüna kekrekre, khüdo lü ni po, si ba o le, uko hi külakre kütsü müsü mo he. Kütsü zü külürhü lü pü thi sü Khrista zana mha keve thi kütsü müsü he. Si kütsü sü sela ba. Kehu thürako sü, pü zo, u tsükre mo, u lakre kütsü di. Itho, khüzü kükre kütsü nano, kehu kremo küsü ba zo. Vele uko denomination kükrekre no, u la kükrekre kütsü, u külü kükre ta, u doctrinal differences khori ta, a küzü kümüza rü ba küta. Mhaiko hi lü küsüce, Jihova külü zü küther ba küta, kropü ba ta ve mo he. Uko kükrekre moli, küzü püthi no, uko hüta mo sü kütsü. Hicüci, külükhiko, küzüveko, püthiko, süseno, züveko, unüko metüko, thepüko eno, mhathi khüko, Jihova zo po thi mo cho mo zo kuta küve, uko süsü ngo ba. Süna, u tü hiko hi lü küsüce, rünü bo thole, süzi ta hino. Mu Jihova hilü hino, a ce mhapo bate, a khrü küzü na a doti a rükre bate, a kütso bate, hilü mha kükro seve. I hilü hino ampe küsala püsü, i thona no mhathi to shi. I a kühü kha püsü künü pütsü sa to shi, hilü hino ampe ve, thi kütsü tüpü. Lockdown tülü hino, süzi sü, u mpe küsala pü, u kümünüpü khrü pü no, thüjo pü no, hüla küto sü thi mo süve, ne mütü müza.